या भाई, चुनाव आ रहा है यार। कदी? अबार थोड़ा दिन में। लॉकडाउन में तो लगवा वारो यार। अरे तो तू फार्म भर दे ने, थार तो ओरखाण भी है खूब ने। हाँ। और यो तो मने चुनाव में खड़ो करी रयो रे। अरे तू तो उबो ही जा, तू तो एक तरफो जीतेगा रे, थार तो हाची में? हाँ, थार तो ओरखाण भी है यार। अरे तू तो एक दाण में जीती जागा। उबो है तो, तो ओरखाण भी है थार। अरे तू सही में जीत जागा चुनाव में। बोल दे तू तो फारम। करे कतरा वोट आगा? दो-दो कुर्तो पजामो हिवाड़ लीजे ना। हाँ, एक नंबर लगे। खड़ो वीरो मु तो है क्या वीरो के? हाँ। मु बताऊँ थाने, आइडिया बताऊँ मु थाने पूरो। तू कई चुनाव में उबो ही जाने, दो-दो कुर्तो पजामो हिवाड़ लेने। माका लीचा जे प्रचार करा, मी चालांगा दोई, प्रचार करा, मी दोई चालांगा। चलो, ठीक। पैसा दीजे बस। हाँ, दीजे। है के? और फार्म भर लूँ मम्मी जी के। चलो, चलो, चलो। सरपंच हो गया। चलो, चल, चल, चल। जी, नाम बताइए। हाँ, मु बता दूँ। चलो, चलो। हमारा नेता कैसा हो? हमारा नेता कैसा हो? हमारा नेता कैसा हो? नीलू प्रधान जैसा हो। हमारा नेता कैसा हो? नीलू प्रधान जैसा हो। हमारा काका जी, वोट दीजो। काका जी, वोट दीजो। अरे, नेताजी हो गए यार। चलो, चलो, चलो रैली में, चलो रैली में। हमारा नेता कैसा हो? नीलू प्रधान जैसा हो। हमारा नेता कैसा हो? नीलू प्रधान जैसा हो। चुनाव तो कैंसिल ही गया, उम्मीद कोरोना को वही गयो, चुनाव तो कैंसिल ही गया। कदी? आज यार। अबे कई? यो कई? जई रो मु तो बे। तो क्या जई रा बे? मानत करवा। अरे, रुको, छोड़ दे यार। अरे, अबे कई करा अबे? पया तो हंगला लागी गया अबे। माको पया, माको पया। माको पया, हाँ, ठीक है नी। माको पया। पया, पया, कई नहीं जई रहा।